«Лячаська» ансамбль кырӟанэн, ческыт сиёнэн, кемалай кылем вашкала аръёсы сямен ик, капка дорын пумитаз куноосты. Дондыдор парке ӵукна ик вашкала воршудъёсы гажась калык кыстӥськиз. Ӟечбуресь, гажано куноос, гажано эшъёс, ӟечкыласьком тӥледыз Дондыдор музъем вылын. Айда, пырелэ. Воршудъёслэн пумиськоназы Удмуртиысь но Татарстанысь 13 делегация вуиз. Чабъя, Бингра, Санья, Дурга, Боня, ваньзэс верасано уд быдты. Удмурт кун университетысь доцент Галина Шушакова Кузебай Гердэн одӥг Докъя выжыысь вылэм. Ой, тау, тау. Нош Михаил Атамановлэн вашкала чыжы-выжыосыз Югра музъем вылысь вуиллям. Ӵапак Михаил Атамановлэн унолэсь но уно лэсьтэм ужез асьме дорозь вуттӥз воршудъёсъя туж тунсыко материалъёсты. Табере выжыоссэс тодӥсьтэмъёс но солэн ужез вылэ пыкиськыса вашкалаосынызы герӟетсэ шедьтыны быгато. Мед та инты вань удмурт калыкез герӟалоз, пыӵатоз сямъёсмес егитъёслы, озьы мед луоз. Воршудъёслэн пумиськоназы кенешемын вал, ӵошен куинь арлы огпол ке но люкаськылоно. Валтӥсь тӧрое Ува ёросысь Тукля выжыысь Геннадий Сидоров быръемын. Ужрадэз радъясьёс одӥге герӟазы туж вашкалазэ но туалазэ. Та нуналэ ик Дондыдорын «Тыло толэзь» фестиваль ортчиз. Со улсын тужгес чебер нылашез быръизы. Висъяськиз Ирина Никитина. Та ужрадын ик фолк-рок фестивальын кема вис бере кылыны-адӟыны луиз Silent Woo Goore группаез но. Нош йылпумъяськиз ваньмыз фестиваль «Тыло толэзь» нимаське бере тыло адӟытонэн. Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал.